Video in ej ñan lewōj wōt jet meḷeḷe kōn kakien ko im ejjab ñan kipel eok kōn juon aṃ case. Ṃokta jān aṃ bōki meḷeḷe kein im kōṃṃane jabdewōt ak kōjerbale meḷeḷe kein ilo video in, ej men in rōjañ bwe kwōn kepaak juon lawyer eo emaroñ jipañ eok, kōmeḷeḷeik eok ta eo ekkar bwe kwōn kōṃṃane ak kepaak Legal Aid Society eo ilo Hawaii. Video in ej kōmeḷeḷe kōn wāween kappok jipañ ñan jerbal ko rej aikuj kōṃṃan ilo jikin ekajet eo ekoba Court Self-Help Center ko ak jikin ko jej katakin kōj jipañ kōj make ilo an ejjeḷọk lawyer. Jipañ ikijjien ukok, mediation, ak ijo ruo party rej kajjioñ kappok meḷeḷe ie, im jikin jipañ ñan ro ewōr ṃōjṇọ ilo ānbwinnier. Ijo rej ṇa etan Court Help Center, ekoba Access to Justice Room ko, repojak ñan jipañ eok ilo iien ko kwōj aikuj jipañ ikijjien kakien ko im meḷeḷe ko jet bōk jān jikin ekajet ko. Ilo aer jerbal ippān court eo ilo Hawaii, Hawaii State Bar Association eo, barāinwōt Legal Aid Society eo an Hawaii, lawyer ro ekoba ro rej leḷọk jipañ jān AmeriCorps, rej pād im jipañ ilo Self-Help Court Center kein. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, jouj im etal ñan website in an court. Jikin ekajet eo ilo Hawaii ej kile ke elōñ wōt ro rej ilọk ñan court im rejjab maroñ in lukkuun kwaḷọk ṃwilaḷ in abṇōṇō ko aer, itok wōt jān apañ ko ikijjien jabwe kajin Pālle ak kōnono ak ṃōjṇọ ko ikijjien roñḷọkjeṇ ak jarroñroñ. Eṃōj an jikin ekajet eo ukōt elōñ pepa ko ñan jipañ kōkōṃanṃanḷọk meḷeḷe ikijjien kajin ko ad ñan ro rej aikuj jibadek jikin ekajet eo, ekoba ri-ukok ro ñan ri-jojomar ro, ro jet, ekoba ri-kaṃool ro ilo jabdewōt wāween ekajet ko. Im jipañ ukok ilo aolep jikin ko aikuj jibadeki ilo jikin ekajet eo, ekoba over the counter im ilo kōnono ko ilo talboon. Court eo ej leḷọk ro rej jipañ ukōt ainikied ilo iien roñjake ko ilo ejjeḷọk oṇāān. Ej bar lewōj jipañ ko ikijjien kōnono ilo ejjeḷọk oṇāān ñan jipañ eok kōnono ippān ri-jerbal rein an court ilikin court. Eḷaññe kwō aikuj jipañ ilo kajin eo aṃ ilo iien aṃ loḷọk court, ba ḷọk ñan ri-jerbal ro ke kwō aikuj ri-ukok. Kwōmaroñ bar kajjitōk juon aṃ language ID card eo im kwōmaroñ bōk jān judiciary website eo ak ilo courthouse. Ñan kajjitōk kōn juon ri-ukok ilo iien roñjake ko aṃ, kwōj aikuj etal ñan court ñan aṃ loe judge eo ilo raan in roñjake eo. Ilo iien roñjake ko aṃ ilo jikin ekajet eo, kwōmaroñ kajjitōk ippān judge eo ñan juon aṃ ri-ukok, leḷọk juon leta ñan judge eo im kajjitōk juon ri-ukok, kwaḷọk ñan judge eo card eo aṃ im ej kwaḷọk kajin eo kwō aikuj ri-ukok ñan e. Ewōr ilo aolep jikin ekajet ko im website eo an court. Lawyer eo aṃ emaroñ bar kajjitōk ippān judge eo ñan juon aṃ ri-ukok ilo kōnono ak jeje. Ilo iien roñjake eo aṃ, judge eo emaroñ kajjitōk ippān kajjitōk ko. Judge eo emaroñ bar lale eḷaññe kwō aikuj aṃ ri-ukok, im eḷaññe enaaj lewōj juon aṃ ri-ukok, enaaj ejjeḷọk oṇāān ri-ukok in. Iṃōn ekajet eo ilo Hawaii ej kajjioñ bōk ijo kuṇaan ñan lewōj jipañ ñan eok ekkar ñan kakien ko iuṃwin American with Disabilities Act ak ADA, American with Disabilities Amendments Act of 2008, ADAAA, im state federal law ko jet. Eḷaññe ewōr aṃ ṃōjṇọ ko ikijjien ānbwin im rej bōbrae aṃ bōk jipañ ko rejejjet im jiṃwe jān jikin ekajet eo, program ko im ṃakūtkūt ko, jikin ekajet eo enaaj lewōj jipañ ko rekkar ñan kwe. Kwōmaroñ kajjitōk kōn jipañ eo kwō aikuji ilo iien aṃ kepaak Disability Accommodation Coordinator eo ak juon eo ej jipañ ro ewōr ṃōjṇọ ilo ānbwinnier eo ej lale jikin ekajet eo ilo iien roñjake eo aṃ. Kajjitōk ñan jipañ eo emaroñ kōṃṃan jabdewōt iien, ijo wōt ke kwōj aikuj kōjjeḷāikḷọk court 10 raan ṃoktaḷọk. Kajjitōk ko ikijjien jipañ ko rekkar maroñ leḷọk ilo kōnono ak ilo jeje ñan adarequest@courts.hawaii.gov. Disability Coordinator eo enaaj kadedeḷọk request for accommodation form ak kajjitōk kōn jipañ ilo pepa eo im naaj jerbal āinwōt juon ri-jipañ ñan eok ilo kajjitōk in aṃ. Court eo ej aikuj pukot jipañ eo ekkar tata eo im enaaj kōmaroñ juon ñan bōk kuṇaan ilo ṃakūtkūt ko an court im ak judiciary program ko, ṃakūtkūt ko im jipañ ko jet. Ejjab men in aikuj bwe court eo ej lewōj jipañ ko rekkar kwaar kajjitōk, ak aikuj door juon ñan kajiṃwe ak kaṃool meḷeḷe ko lito-litak. Etale jipañ eo ekkar tata ebōk iien kōnono ko ikōtaṃ im Disability Accommodation Coordinator eo, im ejja ilo iien in wōt ḷōmṇak im meḷeḷe ko aṃ eḷap aer aorōk im ṃōṇōṇō in bōk jān eok. Alternative Dispute Resolution, ADR, ej bar juon wāween jipañ eo ñan aṃ lale ṃokta jān aṃ jibadekḷọk court. ADR ej juon wāween eo ñan aṃ file im wōnṃaanḷọk kōn juon aṃ abṇōṇō ak lawsuit. Dedeḷọkin an lawsuit eo wōnṃaanḷọk ñan trial, ro raar win remaroñ eñjake ke raar jab. Wōṇāān ko ekoba iien ko kar joḷọk ikōtaan bade kein ruo remaroñ in eḷḷap. Jet iien bade kein ruo rejjab ṃōṇōṇō kōn jeṃḷọk eo. Ilo bar juon wāween, ADR eo emaroñ in jipañ eok kōṃṃan jeṃḷọk ko reṃōkaj kūtier jān iien trial ko, kōjparok ṃani, ekoba iien ko, im tōpar koṇ ko rejejjet im eṃṃan, im kōjparok kōtaan ko an armej. Jet iaan wāween ko ikijjeen ADR im koot eo ej leḷọk jipañ ie. Non-binding arbitration, ak juon koṇ eo kwōjjab aikuj in ḷoore ak errā ie. Mediation, jerbal in kōṃṃan koṇ ko ikōtaan armej ak bade ko ruo. Settlement conference, eo im jāj ro rej kōṃṃane. Naaj lewōj meḷeḷe kōn wāween kein kajjojo im kwōnaaj make lale abṇōṇō ak keij eo aṃ im wāween ta eo eṃṃan im ekkar ñan eok. Kwōmaroñ bar lale eḷaññe ekkar bwe kwōn kepaak community mediator center ko ñe ejjab ro rej jipañ ilo private sector ADR eo ñan bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjeen jipañ ko rej leḷọk ñan armej. Arbitrator, ñe ruo bade rej kajjioñ kōṃṃan koṇ ilikin koot. Emeḷak jerbale, dik wōṇāān, im ṃōkajḷọk kūtien jān trial. Ijellọkun aṃ jede iṃaan juon jāj, bade kein ruo im ewōr abṇōṇō ko ikōtaaer rej errā bwe renaaj ekkeijaakḷọk wōt ilo jeṃḷọk ko jān juon armej ak arbitrator eo. Arbitrator eo enaaj roñjake bade kein ruo im kōṃṃane jeṃḷọk eo. Mediation, ak juon ri-jipañ eo ej pād ikōtaan ruo bade ko rej juṃae doon ñan kōṃṃan koṇ. Ri-jipañ ak mediator in ej jerbal ippān bade kein ruo ilo juon iien eo rej ippān doon ak emaroñ bar kajjo iien ñan an jipañ kappok elōñ wāween jipañ ko bwe erro en maroñ tōpar juon jeṃḷọk eo eṃṃan. Mediator in ej jerbal ñan kōkṃanṃanḷọk kōnono ko im kaalikkar kōṇaan ko aerro jān doon ñan kōmmeḷeḷeik kōṇaan ko aerro jān doon im meḷeḷe kōn kōṇaan eo an juon ñan pukot koṇ ko ñan kōṃṃan wāween ko erro maroñ errā ippān doon kaki. Mediator in ejjeḷọk an maroñ in kōṃṃan an make koṇ im liḷọk bwe bade kein ruo ren bōki. Eḷaññe ejjeḷọk koṇ en rej tōpare, keij in enaaj pād wōt ilo iaḷ in ekajet. Wōṇāān ko remaroñ oktak. Ejjeḷọk wōṇāān mediation ilo iṃōn ekajet eo ñan abṇōṇō ko reddik im keij ko jān ro rej rent im landlord ko aer ñe jāj eo ej jilkinḷọk er ñan jikin kein. Juon settlement conference enaaj jipañ bade ko ikijjeen kōnono ko ñan kōṃṃan jeṃḷọk ko ikijjeen abṇōṇō kein ṇae doon. Jāj eo ej jipañ bade kein ilo kōnono kein. Im jet settlement jāj rej barāinwōt kōjerbal wāween ko kōjerbali ñan kōkṃanṃanḷọk kōnono ko ikōtaan bade ko. Pukot mejḷan apañ ko ñan tōpar jeṃḷọk ko im kōṃṃan wāween ko ñan jipañ tōpar jeṃḷọk ko. Settlement jāj ro remaroñ bar kwaḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko aer ikijjeen wāween ko rejelōt kajoor ak ṃōjṇọ ko an kajjojo bade kein. Elōñ iien settlement jāj ro rej kweilọk ippān ak kōjenọlọkḷọk jān doon ippān bade kein im jet settlement jāj ro eḷap wōt aer bōk meḷeḷe ko jān kweilọk ko ippān lawyer ro. Ñan meḷeḷe ko ikijjeen ADR im laajrak in Community Mediation Center ko, jouj im lale Judiciary website ṇe ilo www.courts.state.hawaii.us/cadr. Ñan meḷeḷe ko ikijjeen jipañ kein kōnono kaki ilo video in, jouj im lale Judiciary website ṇe ilo www.courts.state.hawaii.us. Ak kūrḷọk Judiciary Communication im Community Relation opiij eo ilo 808-539-4909. Ñan resource ko jet ekoba legal information brochure ko im interactive interview ko, jouj im lale meḷeḷe kein ilaḷ. Ñan kakememej wōt ke video in ej ñan lewōj wōt jet meḷeḷe kōn kakien ko im ejjab ñan kipel eok kōn juon aṃ keij. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, kūrḷọk Legal Aid Society ilo Hawaii ilo talboon ṇe 808-536-43 02. Innem jouj im bar loḷọk website ṇe an Legal Aid.